Ka sha mi tsô yan Tiv, se mba ka hidue to nyian hen wantere a cii ve kohol hen, se mba eren gesa Uka Uka, man gesa ne ka Tiv Television ve lu van ne a mi ye. Se mbu nyian, se mba ayol i hiar ve lu tar ikor, ve yô ka Gbaden kua shi Imyoter. Ne lu a vese er gesa ne ne lu zan hemen nahan.